चालू आणि तम सांभळ रे जेर बद्दल धन्यवाद। एताने नायकण हमारी याडी स्वर्गवास वेगी, खरो खास ओर कार्यक्रम प्रिया। आज साधु संत परमात्मा के सजनो, ई जीवन दिनो भगवान, इ शरीर ने कामी लगाय तर भगवान रो भजन छ। शाबाश। अतरा वंदन केतो लगेच कार्यक्रम ने सुरुवात छ। वाह। सेवालाल महाराज की जय। जगदम्बा देवी की जय। दत्तात्रेय भगवान की जय। भगवान की जय। प्रभु महाराज की जय। आनंद की जय। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, काई मागू तारे कना रे। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, काई मागू तारे कना रे। काई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे जीवन रे। काई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे जीवन रे। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, काई मागू तारे कना रे। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, काई मागू तारे कना रे। काई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे जीवन रे। काई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे जीवन रे। छुरी राजा व्यापार कर रो, दादे मा पाणी भरारो। छुरी राजा व्यापार कर रो, दादे मा पाणी भरारो। बेटो, बेटो, सेवा भाया मारे दादे न पर लगायो। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, सेवा रे भाया, जेता रे भाया, सेवा तारे कना रे, सेवा तारे कना रे प्रभु, तोरा दे रो जीवन रे, सेवा तारे कना रे प्रभु, तोरा दे रो जीवन रे। मताई माई गाले ते तेरा, मताई ने सेवा भाया खावा। मताई माई गाले ते तेरा, मताई ने सेवा भाया खावा। सेवा लाले न मारा मोद कोनी आवा। सेवा रे भाया, जेता रे भाया, सेवा रे भाया, जेता रे भाया, आई मागू तारे कना रे, आई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे रो जीवन रे। आई मागू तारे कना रे प्रभु, तोरा दे रो जीवन रे। ओ, सेवा रे भाया, जेता रे भाया, काई मागू तारे कना रे प्रभु, थोड़ा दे रो जीवन रे। काई मागू तारे कना रे प्रभु, थोड़ा दे रो जीवन रे। ए सेवा भाया, वाह। तुन वंदन करतानी मुंडांगेर कार्यक्रम ने सुरुवात छ। शाबाश। सुंदर असो कार्यक्रम करगी हमार दादी, तम सांभळे। वाह। 50 वर्ष वेगेच के जोन 50 वर्ष। शाबाश। तरी वर टकाटक मॉडल छ। हा। कान टकाटक, नाक टकाटक, हा, मुंडो टकाटक, टकाटक। दांत टकाटक, एक नंबर। नाक टकाटक। हा। आन म धोती पेर मेलो छु। वाह। अब मन केरीच आई ती धोतीच करता। शाबाश। काष्टा घाले, मन मालम छ की धोती आई तीच। वाह, वाह। इंदोरीकर, इंदोरीकर, कीर्तनकार इंदोरीकर, मराठवाडा इंदोरीकर। शाबाश। कीर्तन करतो आवडा इंदोरीकर, मन के आई ती धोती नाक मेलो छ। हा। अन मन केरीच धोती, गच धोती। शाबाश। याडी आहे धोती। धोती। कचल गियो। वाह। अब बाटी बाटी खाए दे बाबू, बाटी खाई दे। हा, वो आवडी चल गई, एक खालेच बाटी। वाह। इंदर खाता करन केरो छु म। हा। अन म धोती पेर ली, धोती पेर ली तो होती धोतीरज वात, अम काई को भा। हा। हा, जसे की लेट वेगोच भाई, दादी ना आए ना। हा। दोई भेन आरीच करन, को तो म काई कोनी को तो। मार धोती काई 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 केगी, केगी को भा, काई मालम छ। करण भजन गछ। काळे ना मोती मा पेर मेरो धोती, कर कर सिखाई मोती। काळे ना मोती मा पेर मेरो धोती, कर सिखाई मोती। ए तारे ना मोती मा पेर मेरो धोती। कर सिखाई मोती। केलो धोती है। शाबाश। प्यार करेनी काई। धोती। म कोनी केरो भेन तोन। हा, हा। काई हासोच बात से जी। हा, हा। म कोनी केरो भेन तोन। शाबाश। म हानु केरो कोनी तो। हा। पण प्यार कुण कुण किदे, तोन बताऊ छु म। हा। श्री कृष्ण प्यार किदो। हा। श्री कृष्ण प्यार किदो उर्मिला ती। हा। सगाई ती ओर शिशुपाले ती। हा, भाई गो।वका काई गो वो आज रातभी प्यार करे दी आई मोदी रे।अरे मोदी बापे रे मोदी रे। प्यार करे दी आई मोदी रे। ए श्री कृष्ण प्यार कीधो। ए रे भूख, भूख, भूख लगा। ए श्री कृष्ण प्यार कीधो उर्मिला ती। लगाई रे ती वो शिशुपाले ती। भाई वो।वका काई रे वो, वो ना जाला दे दिए। हा। देखो, भजने नियोजन काई केरो छु म। हा। शिशुपाले सगाई, उर्मिला री सगाई शिशुपाले ती वेगी ती। शाबाश। केती वेगी ती जू? शिशुपाले ती। शिशुपाले ती सगाई वेगी ती। बाबा। शिशुपाले ती वाया ठरगो तो। ठरगो। शिशुपाले ती वाया ठरगो तो। वाह। देखो, शिशुपाले ती वाया ठरगो तो, पण उर्मिला केती नी, मार सगाई करणो वेनी, माती ओती वाया करणो वेनी क लागो। वाह। श्री कृष्णेन संदेश पुचाई। हा। एक क लागो, आज इज्जत बचायेर काम तारो छ। हा। म काई शिशुपाले ती वाया करेवाळ छेनी। शाबाश। म ओर लार जायेवाळ छेनी। छेई। म तोती प्रेम किदी छु। हा। म तार लार आऊ छु। वाह। करतानी मार दोई दादी केरीच मन धोती। हा। धोती? हा, हा। हा, अब तोन तो धोतीर मुन्या कळच नी, धोती कसे काई। आवडी, आवडी, आवडी। म काई बुडो बुडो न वेगो। वाह, वाह। 25 वर्ष, 25-26 वर्ष वेगेच मन। हा, हम कत गिरा डोकरा, वो जी गिरा। मार खटलो मन समजान मेलच करती। हा, महाराज रे, महाराज रे। महाराज नी छे रे। तू महाराज, जो लोक महाराज रे तो किए? कई नी। कच का के नी, अभी ढोलकिया वालो छे। हाँ। ढोलकी बजावत बिचारो। बराबर। यार खटलेन के देते हे, ढोलकणी बाई बराबर। हानु केरो, हानु छे नी हो। कच नी? मार खटलो मन घरतीच वाट लगाड़ा जना समझान मेलच। हाँ, हाँ। हाकिम पाणी भरलो छु। रोज तो गदड़ी पकड़न। गदड़ी पकड़न रोई नी। हाँ? अन काय? आखी पाणी भरण कच? कच? देख भेन। देख भेन। तू जारोची। हाँ, तू जारोची। तू जारोची पण। हाँ। सायत्राबाई, भारतीबाई, लीलाबाई, सुगीताबाई। वाह, वाह। ये तारला लागूच करच का? हाँ। जना मरेन को, वाह। जना मरेन को, काई होगा तो काई, शाबाश। काई नहीं। हाँ, हाँ। काई नहीं, काई नहीं। वाह, वाह। तुम देर के रे चुप पड़ो। हाँ, हाँ। तू जारोची तो आईची होते लगेच माणूस। छेई केला। अन मार धोती पुजरी जू। वाह। म धोती पेरीन सवारती। हाँ, फेटिया पेर लिया बिचारो। फेटिया कोण रे? हाँ? तू काई, तूच केरो ती नी, म धोती पेरी, ओरांग काई जा फेटिया। बीजू, हाँ, हाँ। ई धोती म्हणजे काई, सेवाभायार काळेर धोती, गोरमाटी बंजारा भूषण ची। अच्छा, अच्छा, महाराज। ये अतराई लोक बेटे वेरे जात। हाँ। ये धोती पेर मेलेच। पेर मेले। ई गोरमाटी भूषण ची। अच्छा, अच्छा, महाराज। आपण कार्यक्रम में पिला धोती पेर रेचा। हाँ। मालम छ तोन? वाह, वाह, वाह। करतानी तार बहिनी मन समजान मेलच। मेले। जारोची जो भेन। जो, जो, काष्टा समाना का। काई? काई ना। आची लगा कलम, कुटो कोनी जलम रे। हाँ। धर्मणी याडी कलम लगाई कर। लगाई, लगाई। रोज को तब। वाह, वाह। धर्मणी याडी कलम लगाई क भीमा नायक लगाई? हाँ? धर्मणी याडी कलम लगाई क भीमा नायक लगाई? महाराज, तू चिक मजू। जाय तो आतच देखा। वाह, वाह। हमार शांता, हमार सोनाबाई लगाई क धनु बापू लगाई? कोण लगाई? कोई केरे छ सोनाबाई। वाह। अन कोई केरे छ धनु बापू। हाँ, हाँ। आप कलम कोण लगाए तो दोई माहिती मार डोकरी, डोकरा आणि डोकरी माहिती कलम कोण लगाए? वाह। कलम धनु बापू लगाए। शाबाश। कलम लगागो करतानी और आठ बेटा और पावले पाऊल देन चालरेच, करतानी कलम चालती छे। शाबाश। इंदुर काई छे? हाँ। तमेन कोनी केरो भाई ना? अरे? तमेन किया तो केर कर सोया रात भरो। तम रिस मत करजो। हाँ। तमेन कोनी केरो, कलम ऊ लगावी। शाबाश। कलम ऊ लगागो। हाँ। कोण लगाय? हाँ। धनु बापू कलम लगायो। चले गो रे भैया। भीमा नायक तपेन बेठो। वाह। तपेन बेठो पण याडी जगदंबा ओरकन आतानी। हाँ। एक डोकरी रूप लीदी कजन, गोळी दिनी कजन। हाँ। काल मेलेर गोळी बनाई, ही गोळी तू खाल। खाल। आप तमको मन। हाँ। गोळी वन दिनी, बात करेक्ट छ। हा। हाँ। गोळी वन दिनी राजू महाराज, बात करेक्ट छ। वाह। पण गोळी खायतीच बाल बच्चा वे जाय काई? बोल नी ना। हे नी, हे नी। नी भावे छ। हाँ। अब तम सुशिक्षित मनक्या छो, तमार मुंड्यांग म काई बोलेवाळो छूं। वाह। तम ज्ञानी छो, तमार मुंड्यांग म बोलेवाळो छूं, पण एक वात मारी एकच छ। भीमा नायक तपस्यान बेटो, ई वात मन मान्य छ। हाँ। याडी जगदंबा आई, काळ मेलेर गोळी पण, ई बी मान्य छ। अच्छा। पण याडी भीमा नायकेन की, भीमा, वाह। धरमणी छ घर, हाँ। तू छी जंगलेम, हाँ। अन तू जंगलेम बेसेती बाल बच्चा आवेनी बाबा। वाह, वाह। तू मार कन काई ची औषध लेजो, लेजो। धरमणीन द, द। अन धरमणीन देतानी तू घर जाय सोई बाल बच्चा आवे। वाह, वाह। अशी भोकनी सांभळ। हा, गोळी दी सबच्या बरोबर मारा। तू एवढी देजो आब। आब मार कटलेन केदू छूं। हा, हा। मग एवढी पातळी सामू करू छूं। गोळी। हा, हा। मग खरो खरो वन कू छूं मग। हा। मग एवढी पातळी सामू रामनगर टाकळगवान फरू करू छूं। तू एक दिन हा, सदाशिव बाजी। हा? हा। करतानी काही लोक केळो छ की महाराज, हा, सुंदर असो भजन बोलो आणि विषय परिया भजन बोलो, हनो विचारो लोक बी छ। करतानी भजनेम दिने जको भेट, हमारे साहेबराव भाऊराव चव्हाण, इंदू सामती, हॉटेल स्वप्नपूर्ती, स्वप्नपूर्ती, रेवाळ रामनगर, इंदू सामती 51 रुपया आणि प्रथमेश मधुकर राठोड, बालाजी टी हाऊस, सिरसा, इंदू सामती सुद्धा 51 रुपयारो बहुमान छ, तेर बद्दल धन्यवाद। सुंदर असो कार्यक्रम वेवाळो छ। असो कार्यक्रम करा केरी, आपण कार्यक्रमेती आपण मन दुसरेर मन न दुखी चाय। वाह। आपणे कार्यक्रमेती से सुंदर असो हमारी याडीन स्वर्गेर माई जागा मिळी चाय। वाह। असो भगवानेन ध्यान करतानी, वाह, मुंडांगेर कार्यक्रमेन सुरुवात छ। वाह। हा, करतानी सज्जनो, हा। भगवानेन वंदन करतानी कार्यक्रमेन सुरुवात छ। हा। हा, आणि कार्यक्रमेर नियोजन असो छ। वा। की साधु संत परमात्मा खरोखर हमार नियोजन केरे छ। वा। की बाबा हमनेन महाभारतेर विषय लगाव आणि आचो विषय बोलो करतानी हानो विषय उंदूर केळो छ। वा।सभा भारी छ, सभा भारी छ। सभा पुरी मा, सभा भारी जगाई देवा। ए सभा भारी छ, सभा भारी छ। ए गिरजाबाई कोई राम जवाना। ओ यारी री बेटी रे ना। 51 रुपया दी रे भजन मा। सुखी रकार भगवान वाली यारी ना। ए भैया, अरे, ए, एक बेटी के भगवान वाली यारी सुखी रकार। माधु करऊ धनुरा तोला। हा, वा, वा। मारे रो बेटा रे ना। हा, भाई वो। एक दिनो भजने मा।वा, वा।तेरी जागा दे दे सयारी ना। हा, भाई वो। सभा भारी जाओ, सभा भारी जाओ।सभा भारी, सभा भारी जगाई देवा मेरे।वा, वा। ए, अनिल गोविंद होई जवान, वो तो जमाई रो यारी रे ना।बोल, बोल।100 रुपया दिले भजनेमा, सुखी कर भगवान याडीन। भाई लो। सभा भारी हो, सभा भारी। सभा भारी। ब्रह्मपुरीर माई सभा भरी वेरी। देवी देवता, ऋषि मुनी लोक बेटे वेरे। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, मोटे मोटे संत बहुत सभार माई बेटे वेरे। अन ब्रह्मपुरीर माई सभा भरी वेरी, सभा भरी वेरी। वोई सभार माई, ओ सभार माई सभा तो भरी वेरी, अन संत मंडळी बेटी छ। पण जेन गंगा नामेर छोरी कछ। आ तेरे भाई। तेरी थारी लेना, तेरी थारी लेना। चली जारी जा। सभा रे बाई वरी ध्यान कराना। भाई वो। ए बिया। ए माथे पर पदर हो मेरा ए। ए रामेश्वर, रामेश्वर, ओई पवार, देवासी ममदापुरेला। ए 500 रुपया दिनो रे भजने मा। सुखी न करा बोले लाल के ना। भाई वो। असी मांगणी मांगू तारे कनाए। सभा भरी दे, सभा भरी दे। देवा गोरी सभा भरी जगाई। हमारे रामेश्वर मामा, रेवाळो ममदापुर, रामेश्वर पवार इंदू सामती हमनेन 501 रुपयारो बहुमान छ। सेवाभाया, जगदंबा देवी, तपस्वी रामराव महाराज, ओर संसारेमा, ओर बाल बच्चान, ई जोत लगरी जुमरियामा, उंदूर संसारेमा जोत लगाव। एक समुद्रेमा कमळेरो फूल तर जु ओर बाल बच्चान, सेनेन आनंद, ओर याडी बापेन सेनेन सुखी रकाड, परमात्मा, अतरा वंदन करता रही। वाह। हमारे राहुल लऊ राठोड इंदू सामती सुद्धा हमनेन, राहुल लऊ राठोड, पोतो रामनगर, इंदू सामती हमनेन 51 रुपयारो बहुमान छ। जु सभा भरी वेरी, हाँ। जेन गंगा नामेर छोरी, वाह। हातेर माई आरती थाळी लेलदी छ, वा। हातेर माई आरती थाळी लेतानी ओ सभार माई चली जारी, सभार माई चली। जारी। ओई सभा। वायु देवा उतरो, वायु देवा उतरो। वाना, वाना, ओ। लागो तो खतरो, लागो तो खतरो। जना लेके लागा भगवान। अरे वाह। ओ सभार माई गंगा नामेर छोरी तो आरती थाळी, माथे परिया पदर लेलदी। वाह। माथे पदर लेलेतानी आरती थाळी लेन चलगी। शाबाश। ओ सभार माई वायुदेव सुद्धा उभो रो, वायुदेव सुद्धा उभो। अब गंगा छोरी आते, हाँ। ब्रह्मा, विष्णु, महेश। शाबाश। देवी देवता गंगा सामू देखे लाग, गंगा सामू देखे। गंगा सामू देखे लाग, पण वायुदेवेरो अपमान वे लागो, वायुदेवेरो अपमान वे। ये गंगान से ना देच, क लागो। शाबाश। ये गंगा सामू देखरे छ। हाँ। मारो अपमान वेरो छ करतानी वायुदेव सभार माई वाळ छोडो, वाळज। अरे क्या वायुदेव रे, वाह। वही सभार माई वाळ छोड़ो वदना। वही गंगा रो वाळ पाद। वही गंगा रो वाळ पाद। मुंडी घाली दे।बोल, बोल।कोणी देगा माये की बाई गो।बाई रे मारो।कोणी देगा माये की बाई गो। वायुदेव वाळ छोडतेच, वा। गंगा मातार माथे परेर पदर वेतो जकोण खवे ढिगरी आयो। शाबाश। माथे परेर पदर हेट पडते, पडते। जे ब्रह्मा, विष्णु, महेश, देवी देवता वेते, वा। एक बाई मनक्यार पदर पडतो आपण देखणो ई महापाप वच करतानी हेट मुंडी नाकलिदे, हेट मुंडी। नाक। हेट मुंडी नाकलिदे, पण वायुदेव जकोण वाळ छोडतानी गदगद हासरो छ। वा। अन गंगा सामू देखरो छ। शाबाश। अन गंगा जकोण वायुदेवे सामू देखरी छ, वायुदेवे सामू देख। अच्छा। अब ये तो एकेकेन देखरे छ। वाह। अतरार माई जकोण गंगार पदर पडते पण देवी देवता मुंडी हेट घाललिदे। शाबाश। अचानक ब्रह्मदेव मुंडी कीदो ऊंच। शाबाश। देखलिदो वजी ओ वायुदेवेन अन गंगान। बोल, बोल। वायु देखतानी हासे लागो। वायु देखतानी हासे लागो। वही ब्रह्मदेवे ना गिरीस।वा, वा, वा।दोई वेन देखरे चोक लागो एके समान तमान।वा भाई बोल।दोई ना दे दीदो सलामो। दोई ना दे दीदो सलामो। ब्रह्मदेव मुंडी ऊंच करतानी देखते, वा। ब्रह्मदेवेन रीस आवगी की गंगा, क लागो, वायुदेवेन देखरी छ, अतरा वायुदेव वाळ मारतानी एर पदर पाडे तरी बी वायुदेवेन ऊ देखरी छ। वाह। अन वायुदेव, क लागो, गंगान देखरो छ करतानी, दोई एकेन एक टक टक देखरे छ करतानी ब्रह्मदेवेन रीस आवगी। शाबाश। ब्रह्मदेव आंग पाच दिनो कोनी, दोईन श्राप दे दिनो, दोईन श्राप। दिनो। तू, क लागो, न अतरा देखरी छी गंगा। हाँ। तोन, क लागो, मार श्राप छ। क्या? तू, क लागो, अप्सरा वेतानी जंगलेम फरीस, अप्सरा वेतानी जंगलेम। फरीस। आणि ये वायुदेवेन श्राप दिनो। हा। तू प्रदीप राजारे घर, वा, बेटा संतनु वेन जन्मेन आईस, संतनु वेन जन्मेन। आईस। अतरा बोलो, एकेन एक प्रेमेती दिलदार देखरे छो, क लागो। वा। बेटा, प्रदीप राजारे घर बेटा संतनु वेन तू जन्मेन आईस। आई। अन तू, क लागो, अप्सरा वेतानी जंगलेम फरीस। वा। अन ये संतनुन, क लागो, जंगलेम भळीस, जंगलेर माई। भळीस। अन ब्रह्मदेव दोईन श्राप दे दिनो, दोईन श्राप। दिना को। जू केरो छ, जगेम कोई केरी छेनी। जय जय महाराज। आज ये जगेर माईती हमार आठ बेटारी याडी, एक बेटीर याडी चलेगी। चलेगी। वोन दुःख छ। वाह। सामळ जाय विजू। हा। मनक्या जर पिसाती मोल मळेवाळो वेतो, वाह, वाह, तो ओर एक बेटी आणि आठ बेटा ओर याडीन मरे कोनी देवाते। हा, हा। भगवानेन काई रुपया देते न ओर याडीन खोस लेते। वाह। मनक्या पिसाती जर बचेवाळो वेतो, शाबाश, रामराव बापून सुद्धा तमाम पिसा ढगेर समाज नाकते। जाऊ दी। पण मरे देते कोनी। वाह। पच काईच मनक्यारो भरोसो? हा। मनक्यारो भरोसो छेनी, जगेम कोई केरी छेनी। छेई रा। जो आय छ जो जाणो लागच। वाह, वाह, वाह। पण मोत चुकेनी विजू। हा, हा। मोत ई अटळ छ। छ ना भैया। तमारा हमारा मोत चुकेवाळा छेनी। हा, हा। काई रुपया रुपया करीरे छा? वाह। ये जीवडान कोटी रुपया कमाव, करोड रुपया कमाव, लाखो रुपया कमाव, ये मनक्यान फक्त 3 रुपया कामेर छ। 3 रुपया। 3 रुपया कामेर छ। विजू। 3 रुपया महाराज। कोणसे? केन मालम छेनी। अरे कनी तुम्हारा जीव, तू कनी। ये जीवडान फक्त 3 रुपया कामी छ। 3 रुपया। कोणसे? केन मालम? छोरा वेगो। केन? छोरा वेगो। अरे केन रे? छोरा वेगो। अरे केन हुयो? लीला दादी कुछ नहीं कुछ। केन? मग कशेन विचारू, तू विचार। छोरा वेगो। केन? मन, केन वचन। छोरा वेगो। हा। तो आपण ओर गाडाचा। हा, हा। कांई गाडाचा? ओर। ओर गाडाचा। हा, हा। वो ओरेन ठाल गाडाचा कांई? हा, हा। ओर। हा? मन काय मालूम रे, मार काय छोरा वेगोच काय? सुधा बोल। मन की विचारो तू? तो ओर गाडाचा, ओरेन ठाल गाडानी आपण। वा। वो ओरे बराबर 1 रुपया गाडाचा। गाडाच, गाडाच। म्हणजे मनक्या जन्मेन आवगो नीती ए जीवडान टॅक्स। शाबास। अभय महाराज, परोटी ती आयची तो आते लगेच टॅक्स लागोच, आते ती जाय वाला तो परोटी लगेच टॅक्स लागोच। हा। म्हणजे जन्मेन आये तो मरेवते तुनी टॅक्स च। टॅक्स, टॅक्स। छोरा वेगो, छोरा वेतानी आपण ओर गाडाचा, ओर गाडाचा जना ओर बराबर 1 रुपया गाडाचा। शाबास। वेगो एक। एक। दुसरो रुपया। दुसरो महाराज। छोरा नानक्या ती मोठो वेगो। वा। ओर वाया कराचा। हा। वाया करतू वणा जेने। हेलेरो? हा, रुपया। जेने हेलेरो रुपया कच। शाबास। ओ हेलेरो रुपया, ओत 1 रुपया कामी लागो। लागो। दी वेगे। दिवाळा। तिसरो रुपया। वा। काल मारी याडी मरी छ। हा। आज 13 दिन वेगे। जना मारी याडी मरतू वणा ओर कपाळेन वटान ताणी 1 रुपया नाके। हा। कपाळेन चिटकाय। वा। अन जना ओन खेतेम बाळेन लेगे जना ऊ रुपया काढेन भाटा हेट। नाके। ए जीवडान 3 रुपया कामी। 3 रुपया कामी। 3 रुपया कामी छ। कतराई कमा। अरे कोटी ती कमा। करोड ती कमा। करोड ती कमा। लाखे ती कमा। लाखे ती कमा। जीवडान 3 रुपया कामी। ए जीवडान 3 रुपया कामी छ। 3-3 रुपया रखालो, बाकीर से महाराजेन दे दो। लाव, घर जाव, संदूक वटान लाव। न उपडे तो महाराजेन ले जाव। पण मन कशेन दऊ? जीव गोडी छे जेन देऊ करा तीन। मग कांई पिसा मागे राहायचो काय आता? कांई घेतो बाबा? आयचा जोर सारा आपण। बगर हांगोळी राल डायरेचा, विचार कर। कोनी हांगोळी करू जुबेन मग? कुण को? करू छू। कुण को रे? मच केलो। काले न चडी फाडरी करा, आज की दोघं दी म्हणा ना आता करतो। म्हणलं मंत्री झाला लबाड बोलत। बापू, काय लबाड बोलू छी? काय लबाड बोलू छी? परमेंदर किदे न धनवान तारा दका रे ते। आजकाल मरेन किदो केन तू? हा, हा। तार तरी ठीक छ। हा, हा। तार ढोलकी बजाया वाले तो चंद्रभागा देखरी सारी। वो मरी जो तो काय जो विचार। कांई मत कर रे। हा। मामा लागच आपणो, हानु कोनी बोलनो। हा, बाबा। हा, का केरो छुम? का? आज एक रातेर कार्यक्रम मारीयेन। हा। कत? औरंगाबाद कर। बाबा। औरंगाबादेर कार्यक्रम करताणी म ओते न गेवराई पर्यंत, तालखेड फाटा पर्यंत येते ना आयो। तालखेड फाटा पर्यंत आमार दिसे ढोलकीर, पाच लोक तो करताणी सदारे सारू ढोलकीर पाच सदारो कोनी, म नवीच ढोलकी लेलदो। वा। पिसा छेनी रे? हा, कोनी लागच सवा, सेवालाल जयंती आरीच, वाजा आचो लागच। लागल, लागल। करतानी मन ढोलकी लेल दो, हमार साहेबराव बापू मन, हमार गोविंद बापू मन फोन लगाय महाराज। हा, हा। तसे एक थाम कला मार सारू करतानी म थामगो, तसे एक तेल गामेर। वा, वा। थामणो लागच, असे पुढे मनक्या मळेनी रे। हा। आपणे झुंडेर माहिती जर चल जाय, असे मनक्या मळेनी रे, मळेनी। मळेनी रे भिया, सवार मरगो तरी सपनेमा हरदे आवेवाळो छ। बीजू? सपनेमा खंजरी वजायेवाळो छ। खरे वाते पाणी फरगो। फरगो, फरगो। तमार वाते पाणी फरगो, तम खरे वाते केवाळ मनक्या तांडेर बाहर छ आज। आज, आज, आज। जो लबाडी बोलेवाळ मनक्या, वो जंगल तांडेर माई छ। अच्छा, अच्छा। तम देखनी, आज खरे वाते किम्मत छेनी। जय, जय। घियेवाळो गली गली फरच, तूप घ्या तूप। तूप घ्या तूप. तूप घ्या तूप. वा। ओ तुपेन कुकुज बाई मनक्या? हा, दादा। दादा। आम्ही खात नाही. आम्ही खात नाही. 1000 रुपये किलो कोणी घेत नाही. तुम्ही जा, जा, जा. आमच्या नशिबात नाही. प्रभाती दूधेवाळो आवच। वा, वा। दूध घ्या, दूध. महिन्याने पैसे द्या. महिन्याने पैसे द्या. पण पांढरे चहा पिया. पण पांढरे चहा पिया. हा, वरतीच कच। वरतीच कच। दादा। दादा। आम्ही पित नाही. आम्ही पित नाही. आमच्या नशिबात नाही. आमच्या नशिबात नाही. आम्हाला डिकासनच बरं आहे, लिंबू टाकून पियाय. बराबर. वा। फक्त एकच कोर आयेद। हा। पण 15 जण हांगोळी मतरेद। वर जीवे बगलडा उतरेद। वर जीवे बगलडा उतरेद। मणशाई, मणशाई वास आयेद। वो कोण तान बलडा आयेद। हा। मासोळी घ्या, मासोळी. येऊ द्या, येऊ द्या, येऊ द्या, येऊ द्या. येऊ दे रे दादा, येऊ दे. सगळे कंगवायली रसा पितो, सर्दी भागी येतो. काई बीजू? हा। खरी वाते समाजेम रेगी कोनी। हा। खरी वाते समाजेर माई छेज नी। हाव रे, हाव। करतानी आपण दिने जकोण भेट आज। भजनेम केस काय? केते जाव तसे भजनेम जर कोनी, कोनी, कोनी। म्हणजे काही लोक भजनेम केतो ना, भजनेम दादा। हाव काय? ई हानुच केरस नी? हा, या भजनेम दिने जकोण भेट आपणे, हा, भजनेम जर केले तो हेटेच लगदो। वाह। हमारे शरद लालू राठोड, हा, भतीजो, याडीरो भतीजो, इंदुर सामती सुद्धा हमेन 101 रुपयारो बहुमान छ। आणि हमारे गोकुळ अभिमान जाधव, जळगवाड, इंदुर सामती आणि हमारे लीलाबाई विषय भजन लेणो करता, हा, लीलाबाई विषय एक भजन लेणो करतानी हमेन 101 रुपयारो बहुमान छ। वाह। विषय असोच बस तमारो। अब काही लोक केलेच महाभारत लो केतानी महाभारत ले जाले छ। अच्छा, बिचारे डोकरा डोकरा बेटे छ, सांभळा करन के चालेनी विषय। तमार सामू विषय चालाचा, आचो विषय छ। आणि तम केरे जो हम लाचा, तम जो बोलियो, जो बोले, तमार बोले वाचा हम। हा। करतानी केरो छूं। वाह। दत्त तानी, दोईन श्राप दे दिनो ब्रह्मदेव। वाह। प्रतीप राजारे घर बेटा शंतनु वेन तू जलमेन आईस। आईस, आईस। गंगान क लागो, तू अप्सरा वेतानी जंगले फरी, जंगलेर माई। अरे आसै। येन साधु संत कच, सर्वक्षणी हाची करावा विचार, तरावया पार भवसिंधु। वाह, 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 वाह। 25 मिनिटेरो चान्स, वेळ आपणो आगाऊ लेर छेनी। हा, हा। 25 मिनिटेर माई आपणो कार्यक्रम उरकायेर छ बीजू। वाह। करतानी मारी याडी पे भजन बोलतानी म मार कार्यक्रम थामू छूं। वाह। लगेच मार लीला दादीरो कार्यक्रम चालेवाळो छ। याडी चलेगी छोडन घरदार। वाह, वाह, वाह। यारी चलेगी छोड़ना घरदार। कना रे आवदाय पे दाबोली। मंगलाय रे, आवाज आयो तो फरान कराय रे, आवाज आयो तो फरान। गाडी करे निघाला चोराना रे। गाडी चले निघाला चोराना कनाय रे। आवाज आयो तो फरान कराय रे, आवाज आयो तो फरान कराय रे, आवाज आयो तो फरान। अरे गोपीनाथ दासू ओई जाधव।बोल, बोल।निवासी काका, काका रे,बोल, बोल। 51 रुपया दिले बदले मा।हवा।मारी यारी फराना। यारी चलेगी तेरा सोडना रे। हाय नाईक चलेगी तेरा सोडना कनाया रे। आवाज आयो तो फरान करायो रे। आवाज आयो तो फरान करायो रे। आवाज आयो तो फरान। आती बेतालो यारी करारो। आती बेतालो यारी करारो। कना मळी रे अब यारी आवेना। शाबाश। कना मळी यारी आवेना चलेगी। कना मळी यारी आवेना। अरे एकली बेना रे की तुम्हारे भरोसे तो। एकली बेटी रे की तुम्हारे भरोसे तो। मत सासू रे वीरा तुम्हारी बेटे। राहुल राहु ओई रातो ए यारी फोटो लगाना। 51 रुपया दिले बदले मा, देवा माया सुखी काले सवोना। चलेगी से न सुडना रे। चलेगी से न सुडना कनाया रे। आया जाओ तो भरन कनाया रे। आया जाओ तो भरन कनाया रे। आया जाओ तो भरन। भगवानेन वंदन करतानी, भगवान परमात्मा वंदन करा प्रभु। हमारी आत्मा तारकन आहे चेन सुकेरी जागा द करतानी आते लगे समो बोलो, बोलता बोलता शब्द शब्द तुम्हारे कनती क्षमा मांगन। हुई हुई सेवा हमारे, ये भजनेम कुछ भी हमारे चव्हाण किरण काशीनाथ सामती 21 रुपया।